Carmelo Alonso, facilitadora del idioma chuj. A jun ko tema lanhan kilani, aton jun skuchan adjetivo. A jun skuchan adjetivo tik, aton tz'alani tajtil yilji, mato tajtil sb'o'i. Syala' tik icha tik: Los adjetivos son palabras que acompañan a un nombre o sustantivo, dándonos información sobre el mismo. Entonces, a jun skuchan adjetivo tik a mismo tz'alani tajtil yilji, mato tajtil sb'o'i. Ini t'a jun tik skila' jun yechel tik: La casa es grande. A lanhan yalani tajtil yilji jun pat chi', syala' a jun te' pat chi' to niwakil kilan te'. Ilek nab' junxo tik ni: Ana es más delgada que yo. A ix Ana más aktak ix t'a wichanh. To lanhan walani tajtil wilji y tajtil yilji ix Ana chi'. Junxo stz'ib'ul, ilek nab' jun yechel tik, ayoch jun moch anh anhk'ultak, lanhan kilani tajtil sb'o anh, tajtil yilji anh. A t'a jun stz'ib'ul tik, k'ank'an, k'ank'an anh keneya tik, lanhan kilani tajtil sb'o anh, tajtil yilji anh. Junxo, te' mansan, ya'ax te', k'olan k'olan te' mansan tik. Ya'ax kilan te'. Junxo tik, anh mansan, junxo te' tik, te' chakchak mansan tik, k'olan k'olan te'. Junxo tik, anh mandarina, to k'oxtak kilan anh. Entonces, a jun tik mismo tz'alani tajtil yilji. Junxo ejemplo t'a yik stel. Ix unin tik t'a tik, más niwakil stel ix, axo junxo ix tik, yunen stel ix t'a yichanh junxo ix unin tik. A skilan junxo yechel t'a sb'isul, t'a sb'isul tik skila' jaye' sb'isul anh panhich tik t'a tik, ay wake' anh panhich tik. Entonces, aton jun tik, aton skuchan adjetivo, to a tz'alani tajtil yilji. A tz'alani tajtil sb'o'i. T'a junxo pekanhil tik ol kil junok ejemplo, por ejemplo, t'a yib'anh te' mansan: chakchak te' mansan, chakchak kilan te' mansan. Chakchak kilan te' mansan. Axo t'a español, mach jun tz'alani, tas skutej kan traducir jun tik t'a español: La manzana es roja. Entonces, ya t'a skila', la manzana es roja. Ay junxo ol kil, junxo yechel chi', kilek nab' jun anh anhk'ultak ayek' tik ni, skila' tik tajtil kilan anh, tajtil sb'o anh, ya'ax anh xi'il, axo anh xumak tik, saksak anh xumak tik, a anh lanh yalani, mismo a tz'alani tajtil yilji y tajtil sb'o'i. Axo t'a jun pekanhil tik, ol in nib'ej sparticipación junok alumno ol ek'ta yik ol sch'ox junok ejemplo kila', tas lanhan kilan tik t'a yol adjetivo tik. A in b'i Cristóbal Jeremías Alonso Pedro, tzin kuywi t'a segundo básico, t'a yinga tilabe. A t'a jun pekanhil tik ol kil junok ejemplo t'a yik stel, ol ek'ta chawanh wet'uninal, ol wal junok ejemplo t'ayex. To skila' a ix tik, ko nunix, chakchak chanh ix, chakchak kusa ix, chakchak chanh ix, cha'anh stel ix, axo ix jun, winak unin bi, ana. Tsapan el aste binti. Entonces, un ejemplo, yuj wal Dios e participación. Aton juntzanh tik ix kila', claro ejemplo ix ch'ox eb' unin tik, yet' pax juntzanh ix in ch'ox tik. Aton juntzanh tik skuchan adjetivo. Yuj wal Dios t'ayex.